Ɓe, assalamu alaikum. No kala ka wontirɗo, meɗen salmini on, meɗen jarni on, je suis à Daman. Et justement, c'est pour vous montrer aussi tous ces dégâts qui se sont, voilà, qui se sont passés ici devant nous. Donc, haray murandu wela fi, woyi jami men ngon ngo fo makko yani, hariɗen ka finition, hariɗen fewndi ka chaînage. Malheureusement, haray Allah on ko ni ñaawiri musiɓɓe. Regardez tout ça là, ɗeɗo birkiji fo woni ko boni. Haray men yaltay kadi joni ka yaasi men holla on woyi ko bimi ɗo woni wattude ɗum ɗo. Donc, haray c'est presque on reprend à zéro les activités, hein. C'est pas évident, c'est pas facile. Donc, regardez ɗum ɗo, ɗum ɗo fof pari ƴawi ko finition on wona e mo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. No hay fi? Alhamdulillah. Sena ɗi pigi feƴƴuɗi ga. Eyi. Waaw. Donc, c'est pas facile. Donc, ɗum ɗo fof pari boni. Ɗum ɗo fof pari boni. Ok. Waaw. Joni noon, haray ko honɗum kadi, honɗum kadi watten ɗo, parce que c'est pas une chose qui est facile, hein. En toute sincérité, menen déjà, on avait un souci, comment avoir le financement qui reste pour continuer l'évolution de la mosquée. Joni kadi golle ɗen arti ɓaawo, haray en toute sincérité, j'invite les partenaires de confiance de nous aider pour la finalisation de cette mosquée. Haray hannde musiɓɓe, hiɗen sonji moƴƴa, sattene giɗinta nawo ala, on tini, julɓe Allah ɓen fof no tora ballal fii e waawu haray darnugol nde ɗoo juulirde. Imaginez-vous, ɗii mbuɗi ko waawetee wattugol ɗoo fof jooni, haray ko ɗii ɗoo kadi wonɗen e fuɗɗitorde, haray ko si ko ɗii mbuɗi ko heɓeten ɗoo fii e lanno jaami on, haray jooni ko oo ɗoo kadi wonɗen e fuɗɗitaade fii wattugol kadi, haray ɗum ko boni ɗoo fof. Continue golle ɗen. Birki on jooni ko maa ɗaɓɓe, ciment ko maa ɗaɓɓe. C'est-à-dire tout, il faut qu'on reprend les choses à zéro. Njaare ko maa ɗaɓɓe, koccu ko maa ɗaɓɓe. Regardez les pertes qui sont derrière. Regardez, on va prendre l'image. L'image de tout ça là. Ndaare ɗum ɗoo fof ko boni ko musiɓɓe. Donc, ça devient compliqué. Haray ndu henndu ko honno woni waɗiri ga? Ah, henndu ndu ko fello ga iwri. Woɓɓe ɓurɓe men anndude ɓe maaki ndu feƴƴiri ley ga. Amen yehi duwagol ɗa. Henndu ndu ko ndu artata ɓe no baafe ɗen e ombe. Baafe ɗen ko omba ɗon. Neɓata men nani nga jimba ɗo ko ngal ɗo adi yande. Parce que henndu ndu ko fello to iwri ardiri ni. Neɓata deuxième on ngal ɗo yani. Troisième on ngal to yani. Alhamdulillah, ɓay goɗɗo mayaali e mum. Ah, goto ɗon kadi day. Ko maloore non. Ɗon ko non woni. Haray musiɓɓe, meɗen tori ballal, meɗen fonti juuɗe, meɗen salmini julɓe Allah ɓen fow. Haray ko anndintingol non musiɓɓe, ɗi golle ko hiɗo no jokka ka fulasooji fow, e ko julɓe Allah ɓe woni wallitaade. L'État ne nous soutient pas. Et en même temps, si ɓe ngari ka koɗooli kadi, on n'obtient pas, en tout cas, participation communautaire, il y en a pas. Tel que Daman ici, en tout cas, pour l'instant, on n'a pas reçu, ɓe wallaali men fii participation communautaire, non, on connaît pas ça. Donc, haray ko fii Allah, kala ko hiɗo waɗaama ɗo, ko julɓe Allah ɓe woni wallitorde ko fii Allah woti annabiijo. D'ailleurs, ɓe wonɓe wallitaade ɗon, e hay ɓe wonɓe wallitaade ɗon, e ɓen hay ɓe annda nokkuure ko wiyetee Daman, à plus forte raison ɓe annda haray musiɗɗo maɓɓe sino Daman ma alaa ɗo ɗe. Donc, haray ko musiɓɓe wonɓe cayɗen fow woni addude jawle fii yo men gollir ko fii Allah woti annabiijo. Mais on yii haray sattene ko heɓuɗen kon ɗo, haray ɗum ɗo golle men ɗen fof woni ko yani ɗo. Kono alhamdulillah, ɓay en darni jaamiije jeɗɗi, ko e ngal ɗo haray ɗum ɗo heɓuɗen nde satteni ɗo, haray hiɗen hamdinani Allaahu lanɗo subhaanahu wa taala on, hiɗen fawi e Allah lanɗo subhaanahu wa taala, hiɗen tori ballal, hara ko fii Allah woti annabiijo. Kala waawɗo wallitorde en ciment, haray meɗen tori Allah. Kala waawɗo wallitorde men njaare, haray meɗen tori. Kala waawɗo wallitorde men koccu, haray meɗen tori. Ko non woni ni. Donc haray, on va aller, ndaaren piiji matériel hedditi ɗin, annden qu'est-ce qu'il faut heddi ndin, ɗum ɗo waawata haray lannditaade golleeji men ɗin. Donc, haray ɗo ko combien de chargement kadi no joni ko koccu jelu wonɗen e wattude ɗo? Ɗo ɗe, chargement gooto koccu en waaway yonande en ɗo. Chargement gooto koccu yonay ɗo? Ɗum ɗo yonay. Bien. Fii noon njaaren ndin, on va aller encore de l'autre côté ɗin ɗo. Njaaren ndin ko chargement ɗiɗi waaten ɓeyde ɗo. Ko waaten yonande. Chargement ɗiɗi. Chargement gooto déjà ko 2 500 000 ardiri han ɗo, parce que ndi ɗo njaaren ko Dalaba iwri. Jooni non ɓe holli men kadi ɓe tan, parce que ɓe Daaman jaɓaali men wallugo on senngo ɗon kadi. Ko neɲane ko mi hewtata. Mi yiidi e woɓɓe ɓen holli mi, mi landi min, e min mi hoora yaade fulawa. Fulawa mo tawata njaare heɓotaako ka ɗuma dunkiiji. Après ɓe non illa o kamɓe de ɓe tan ini ko heɓe njaare ka dunkiiji ga. Ɓe ga mi lani no ɓe ni wo ala. Ɓe préféré men yaade han Daaman, honno, han Dalaba, men ɗaɓɓa njaare. Ɗin ɗon mbuuɗi fof yoɓe adde ga, hara piiji ko no heɓo gaa ɗe ɓe laafi. Donc, si a woni en heɓi ɗin ɗon njaare ni, a waaway darnineden ɗin ɗon hara ko crépissage o watte ndi ɗo? A njaare ndi tawi ɓay mi yaalnoone may ɗon taw. Anndi njaare ndi goo no woodi hara ɗi jille kaaƴe njane. D'accord. Cela veut dire ko chargement ɗiɗi njaare ne? Chargement ɗiɗi njaare. Birki on non? Birki on ɗon ndaaray, si ɓeyden 2000, ɓay ɗuma o mayete hurgoy koy, si ɓe jasi. Ɓay ɓe jasa 2000 briques. Ah, ɓay ɓe jasa ɗum ɗon taw. D'accord. Nous vous disons grand merci de la confiance et grand merci de l'attention. Haray on fof moɗon hiɗon tora ballal fii e waaw haray darnugol nde ɗo juulirde meɗen, ko fii Allah wooti annabiijo. Haray mettre fii simanji ɗin kadi on waawi de l'autre côté voir. Pour l'instant, on va marquer. Voilà, ɗo kadi haray ko simanji ɗin woni ɗo. Donc, haray ɗo kadi no manka nden jooni combien de tonnes siman? Siman ɗo ɓeyday ɗo 5 tonnes ko lowata wonande finition mum o fof. Na? 5 tonnes. Waaw. C'est ce que je disais, donc, haray golle ɗe yiltude ki ɓawre ɓoore moƴƴa non, hara ko muraadu moƴƴuru. Donc, comme vous l'avez compris, hay ɗum fof hiɗe yi'e ka meɗen, justement ko yekki hanki jemma artuɗen. Ko hanki woni ɲallutuɗen en araade ka meɗen Daaman, hannde en hewtii ɗo de, ko no yi'i dégât mo lanaaɗo waɗi, regardez tout ça là. Donc, c'est pas évident. Mi haray ɗen tori ballal julɓe Allah ɓen fow. On nani jooni waɗay chargement ɗiɗi njaare kadi. Déjà, les deux chargements de sable, ça va nous coûter les 5 millions. Et chargement koccu on kadi, 2000 briques. Donc, ça devient compliqué de plus. Et on nani kadi simanji ɗin, il nous faut 5 tonnes de ciment. Haray ardu majji on, transport majji on, hara ɗum ɗon haalaaka fii mum. En toute sincérité, ça nous fait mal au cœur parce qu'on continue le travail, mais c'est avec beaucoup de risques. Parce que là, nous n'avons pas un financement en main, mais nous faisons appel à nos partenaires. Parce qu'aujourd'hui, le plus souvent, déjà, tous nos partenaires sont presque informés de cette situation, parce que déjà, il y a une autre émission réalisée par nos représentants d'ici. Donc, haray simanji ɗi ɓe tori en ni, 5 tonnes ciment. Donc, j'aimerais vraiment partager la vidéo, liker la vidéo, montrer cette vidéo à nos millions de partenaires, à toutes ces personnes qui aiment financer la construction d'une mosquée. Haray meɗen tori on ballal ko muraadu moƴƴuru. Parce que ɗo, il y a même d'autres qui ont pensé que le maçon en fait partie. Moi-même, en personne, j'étais trop frustrée le jour que j'ai été informée de cette situation. Mais ce qu'il faut reconnaître que c'est pas sa première expérience avec nous. Si d'ailleurs un travailleur accepte de réaliser des émissions avec toi, tous les jours que tu viens sur le chantier, il accepte de prendre le micro, parler avec toi, parce qu'il a confiance en lui, il a confiance en ce qu'il fait. Haray ko anndintingol on, hannde golle ɗe wonaa ka ndarde ndaarete, ko golle ɗen tigi tigi ndaarete. Le jeune que vous voyez en image, il a été à Niassagala. Ɗon anndi jaami men on Niassagala, ko jaami mo Allah waɗi barki e mum kadi. Jaami on ton difficultéji yaltuno haa fii haray matérielji ɗin no yaara no satti ko fota wonaa seeɗa, kono en darni jaami laɓaaɗo njano ka meɗen Niassagala. Haray ko o sagata ɗo e équipe makko on darni jaami men on Niassagala. Haray ko teddugal e julɓe Allah ɓen fof, ko sabu nden hoolaare waɗi hansi ɓen addiri mo ka meɗen Daaman. Haray non si en ari ka meɗen Daaman, on ɗon sonja woni ko yalti, haray ko anndintingol julɓe Allah ɓen fow, hiɗen inni haray ko hoddiri e Allah, haray wonaa tewaare, wonaa anngal golle yeɗɗuɗe, wonaa anngal kippugol golle ɗen. Donc, haray meɗen anndintini on, on fow moɗon, ko bee moɗon on tora ballal ka fii Allah wooti annabiijo, fii e waawu haray waɗugol finition ɗe golle, hara ko no moƴƴiri, hara ko no yaawiri, hara ko no julɓe Allah ɓe yellori non musiɓɓe. En tout cas, merci à nos millions de partenaires. Merci à tout le monde. Tout ce que nous faisons, c'est pour le bonheur des populations, c'est pour le bien-être de la population. Aujourd'hui, on parle de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence grâce à vous, les partenaires de confiance. Donc, je vous laisse visionner la vidéo et en même temps, aidez-nous. Si ko njaare, si ko koccu, si ko birki, si ko ciment, nous en avons vraiment besoin. Fii e waaw finalisugol nde juulirde meɗen, ka meɗen Daaman. Ça va nous faire plaisir le jour qu'on va donner une date pour l'inauguration de cette grande mosquée de Daaman. Ça va nous faire plaisir, parce que c'est les douas et les bénédictions qui vont tomber ce jour. Donc, mesdames, messieurs, pour finir, j'invite les partenaires de confiance de faire comme d'habitude, de nous aider pour la finalisation de cette mosquée. Encore une fois de plus, prenez bien soin de vous, Assistance Humanitaire d'Urgence pour toujours et comme toujours. Et d'ailleurs, nous continuons le projet, parce que nous avons la bénédiction de Allah et les parents aussi nous ont toujours bénis. Donc, je pense que tout ira bien. Déjà, les partenaires nous ont eux-mêmes réconfortés. Ils m'ont dit, Mariam, prends courage, viens au chantier, montre les difficultés obtenues, tends la main aux gens, et je pense que les gens vont nous aider. Donc, l'espoir est permis. On va laisser le maçon continuer le travail. Je pense que tout ira bien. On va faire petit à petit. Et Inch'Allah, la chose se trouve dans les bonnes mains. Je pense que tout ira bien. Merci, au revoir.